بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تمام تعریفاں اللہ واسطے، لکھاں تے کروڑاں درود محمد آل محمد واسطے۔ عابدہ حسین بخاری، سٹی پریزیڈنٹ، پاکستان پیپلز پارٹی ملتان، شعبہ خواتین۔ میں جھوک چینل دی ݙوجھی سالگرہ تے جھوک چینل کوں ٻہوں ٻہوں مبارکباد پیش کرینی ہاں تے ٻہوں سارے نیک خواہشات دا اظہار، دعاواں ہن کہ اللہ پاک ایں چینل کوں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا کرے۔ محدود وسائل دے باوجود جھوک چینل نے جیڑھا عوام دے وچ اپݨے آپ کوں متعارف کروایا ہے، او قابل تحسین ہے۔ الحمدللہ، جھوک چینل ایں ٹائم پورے وسیب دے وچ ٻہوں زیادہ متعارف تھی چکا ہے تے لوگ ایکوں ٻہوں زیادہ ݙیدھے ہی ہن، کیونکہ ایندے وچ وسیب دی ڳالھ تھیندی ہے، وسیب دی محرومیت دی ڳالھ تھیندی ہے، وسیب دے استحصال دی ڳالھ تھیندی ہے۔ تے جیڑھے ویلے جی علاقے دے ڳالھ تھیندی پئی ہووے تاں اوہ شے جیڑھی ہے وسیب دے لوگ، اتھاں دے وسیب دے لوگ پسند وی کریندن۔ ہی وجہ توں ایں چینل کوں ٻہوں زیادہ پسند کیتا ویندا پئے، کیونکہ اے چینل اتھاں دے لوگاں دے جیڑھے محرومیاں ہن، اتھاں دے لوگاں دے جیڑھے مسائل ہن، اتھاں دے لوگاں دے جیڑھا استحصال ہے، اوکوں پروموٹ کریندا پئے۔ تے ایں وجہ توں اساں خود وی ایں چینل کوں ٻہوں زیادہ پسند کریندے ہیں۔ ساݙی دعا ہے کہ جیں طریقے نال اے چینل اڳاں تے ویندا پئے، اللہ پاک ایکوں مزید ترقیاں ݙیوے۔ تے اتھاں دے جیڑھے لوگ ہن، انہاں کوں وی میں آکھساں کہ اے جیڑھے ٻاہر دے چینل ہن، انہاں نال زیادہ تساں جیڑھے اتھاں ساݙے وسیب دے چینل ہن، جیڑھے وسیب دی ڳالھ کریندن، جیڑھے اساݙی ڳالھ کریندن، جیڑھے اتھوں دے لوگاں دی ڳالھ کریندن، اوکوں زیادہ توں زیادہ ݙیکھن، اوکوں زیادہ توں زیادہ پروموٹ کرن تے انہاں چینلاں دے ٻانہہ ٻیلی بݨن، تاکہ جیڑھے ساݙے اتھوں وسیب دے لوگ ہن، او پروموٹ تھی سڳن تے وسیب دی جیڑھی ڳالھ ہے، او زیادہ توں زیادہ اڳاں تے پہنچ سڳے، کیونکہ ایہا جیڑھی ڳالھ ہوسی، جیڑھی ایں چینلاں توں نکلسی، اوہا ویسی ایواناں اسمبلیاں اچ ہی، او جیڑھے ٻئے لوگ ݙیسن تے انہاں کوں اتھاں دے جیڑھے ݙکھ درد، جیڑھیاں تکلیفاں ہن، اتھاں دے جیڑھے مسائل ہن، اتھاں دا جیڑھا استحصال ہے، او اڳاں تے ویسی، پہنچسی، تاں او جیڑھے زیادہ توں زیادہ لوگ ݙیکھسن، او زیادہ توں زیادہ آواز ابھرسی، لوگاں وچ شعور بیدار تھیسی۔ تاں میں جیڑھے ایں چینل دے اونر ہن، رضوان قلندری صاحب، انہاں کوں ٻہوں ٻہوں مبارکباد ݙینی ہاں تے او وی قابل احترام وی ہن ساݙے واسطے تے مبارکباد دے مستحق ہن کہ محدود وسائل دے باوجود تساں ہمت نہیں ہاری تے ایں چینل کوں جیویں گھن کے ٹردے پئے وے۔ انشاءاللہ ساݙی دعاواں تہاݙے نال ہن، اساں تہاݙے ٻانہہ ٻیلی ہیں، اساں جھوک چینل دی پروموشن واسطے پوری کوشش کریسوں، کیونکہ اے ساݙا چینل ہے، اتھوں دے عوام دا چینل ہے، اتھوں دے لوگاں دا چینل ہے۔ اساݙیاں دعاواں جھوک دے نال، رضوان قلندری صاحب دے نال، ٻہوں ٻہوں شکریہ۔